فطر دی ݙوجھی دیہاڑ مبارک۔ عبدالرزاق زاہد صاحب، سارے بھرا ہن۔ اے انہیں دی کمال مہربانی، محبت ہے انہیں دی، جو اڄ انہیں سارے بھراویں کوں یاد کیتے، کٹھا کیتے۔ چلو بھئی، ایں بہانے نال ہک محفل ہی تھی ویسی سوہݨی جئی۔ تے میکوں ذاتی طور تے خوشی اے ہے کہ اڄ ساݙے استاد محترم دے صاحبزادے عمران شاکر میروی صاحب، او وی تشریف گھن آئے۔ انہاں دی کمال مہربانی ہے۔ انہاں دے نال نال ساݙے بہترین سرائیکی ادب دے خوبصورت لکھاری سئیں شبیر شرر صاحب، او وی تشریف گھن آئے۔ انہاں دی کمال مہربانی۔ جناب اشرف مشکور صاحب، ساݙے سرائیکی ادب دے بہترین شاعر، اور اے خوشی دی ڳالھ ہے کہ استاد صاحب دے تمام شاگردان جیڑھے اڄ اساں کٹھے ٻیٹھے ہیں۔ انہاں دے نال نال منظور سیال صاحب، جنہاں دی کجھ ݙینہواراں پہلے کتاب آئی ہے، خوبصورت کتاب جیندا ناں ہے مندری۔ اللہ پاک مزید اوں کتاب کوں رنگ لاوے۔ آمین۔ انہاں دے بعد ندیم ساگر صاحب، میݙے بھرا ظفر ݙاہ صاحب اور حاجی سلطان محمود سلطان صاحب، جنہاں دی کتاب اے ہݨے سارے دوستاں کوں موصول تھئی، چپ دے راز۔ چپ دے راز، اے کتاب ہے۔ اللہ پاک انہاں کوں مزید وسعت عطا فرماوے اور مزید سرائیکی ادب دی خدمت کرݨ دی توفیق ݙے۔ انہاں دے نال الیاس محسن صاحب، دائرہ دین پناہ، او وی تشریف گھن آئن۔ میں اڄ دے ایں پروگرام دا آغاز تلاوت کلام پاک نال کرینداں اور اس توں بعد میں پہلے شاعر کوں دعوت ݙیساں اور کجھ شعر آپݨے سݨیساں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. جزاك الله. ہک ݙوہڑا سرکار الانبیاء دی ثناء خوانی دا۔ میم مسجد ہے، میم مندر ہے، میم مشکل دی پہچان ہے، قسم قرآن ہے۔ واہ، واہ۔ کجھ میم تے فتوے لاڳو ہن، ساݙا میم محشر ایمان اے، قسم قرآن اے۔ واہ۔ جئیں میم پساویں جیندے ہیں، اوہی میم تے جند قربان اے، قسم قرآن اے۔ واہ، واہ۔ ایہی میم تے آتش وک ڳئے ہیں، آکھیا کعبے تے یزدان اے، قسم قرآن اے۔ واہ، واہ۔ کیا بات، واہ، کیا بات۔ اپݨے استاد محترم دا۔ توں یاد رکھیں، سکھ سفریں وچ کئی شے پئی کھٹ، میں یاد آساں۔ واہ، واہ۔ تیݙی ثابت شے کوں کہیں ویلے لڳا کہیں جا ٻٹ، میں یاد آساں۔ واہ۔ یا شام کوں ولدے پکھیاں دا ݙٹھو کہیں جا جھٹ، میں یاد آساں۔ تیݙے ہتھ دا شاکر شیشہ ہاں، جݙاں ویساں ترٹ، میں یاد آساں۔ واہ، واہ۔ اللہ پاک میݙے استاد دی قبر تے کروڑاں رحمتاں نازل فرماوے۔ آمین۔ میں اڄ دے ایں پروگرام عبدالرزاق زاہد صاحب دی